Chi ve teˇ cawˇ a, a vyaˇ naˉ kaꞈ kiˬ ce, teˇ cawˇ kaꞈ k'oˆ yaˇ. A ciˉ awˬ hpaˇ nuˬ ma kaꞈ kiˬ ce, teˇ cawˇ kaꞈ ve yoˬ. Chi teˇ cawˇ ve, a vyaˇ naˉ kaꞈ kiˬ ce, teˇ cawˇ kaꞈ k'oˆ yaˇ. Viꞈ shehˍ nyi nyaˇ iˉ, suhˍ yaꞈ shehˉ vawˬ ve, liꞈ ma oˬ, awˬ pon miˬ yawˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a, yawˬ sheˍ pa tawˇ g'awˬ leh vawˬ biˇ a hoˉ, ma tawˇ vawˬ g'awˬ leh biˇ a hoˉ, kawꞈ nyi a suhˉ vawˬ htaˇ, yiˍ loˍ piˇ cawˬ ve kaꞈ vawˬ g'a liˇ kiˬ ce ve, geh cawˬ ngeh kaꞈ g'a liˇ kiˬ ce ve vawˬ leh, awˬ pon miˬ yawˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a, yawˬ sheˍ taˇ oˇ miˬ kaꞈ yaˇ hui miˇ kuˬ tawˇ vawˬ ca ce ve a leh, oˇ miˬ nuˇ yaꞈ k'aw mehˍ miˉ vawˬ k'a leh dawˇ ce ve a, ve cawˬ teˇ g'aˇ hk'aw lo miˇ kuˬ a ca hk'aw vawˬ g'a liˇ kiˬ haw ce, geh cawˬ teˇ cawˇ hk'aw mehˍ miˉ vawˬ k'a leh ca ce ve a, k'awꞈ miˇ g'a liˇ kiˬ haw ce, awˬ pon miˬ beˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a yawˬ sheˍ a. Viꞈ shehˍ nyi nyaˇ oˬ, kawꞈ nyi a suhˉ vawˬ htaˇ, yiˍ loˍ piˇ cawˬ ve kaꞈ vawˬ kiˬ ce ve a leh, teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ suˍ teˇ g'aˇ leh choˬ suhˍ liˇ vawˬ kiˬ ce leh a ce, awˬ pon hpaˇ beˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a yawˬ sheˍ, teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ suˍ teˇ g'aˇ leh g'uˇ paˉ choˬ lo kiˬ ce ve a leh, piˇ teˇ ve nawˬ vawˬ choˬ loˉ dawˬ ve kiˬ choˬ loˉ g'a ve miˇ choˬ lo hpu haw ce, ka nyi nawˬ choˬ lo g'a ve, ngeh kaˇ cawˬ leh g'a ngeh miˉ vawˬ ce haw ce, ve cawˬ g'uˇ suhˍ suˍ ce leh a ce, ngeh cawˬ choˬ paˍ liˇ vawˬ keh ce leh a ce, awˬ pon hpaˇ beˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a yawˬ ce a. Viꞈ shehˍ nyi nyaˇ oˬ, ve cawˬ vawˬ g'uˇ suhˍ suˍ ngeh cawˬ paˍ liˇ vawˬ keh ce ve, k'awꞈ nyi hpu niˉ teˇ, k'awꞈ nyi vawˬ liꞈ maˇ hpu haw ce, chi niˉ ceh nyi teˇ, chi niˉ vawˬ hpu maˇ taˍ liꞈ, awˬ pon uˉ hpaˇ beˬ vawˬ yiˍ keh leh, a ma hk'aw cawˬ a hehˉ cawˬ cawˬ vawˬ cawˬ miˇ hpu haw ce, shiˍ shiˍ kaꞈ yawˬ yaˇ e, haˍ kiˬ liˇ vawˬ hk'aw cawˬ a e, cawˬ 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 miˇ choˬ lo hpu haw ce oˬ mehˍ, awˬ pon hpaˇ beˬ shiˍ ciˍ shiˍ liˇ vawˬ k'a yawˬ ce a. Viꞈ shehˍ nyi nyaˇ oˬ, ve cawˬ vawˬ ve miˇ hpu lo k'ai ve, geh cawˬ ngeh miˉ vawˬ ce lo k'ai ve, laꞈ sheh ha peꞈ ma awˬ teˇ laꞈ miˉ vawˬ ca peꞈ ma awˬ ce, awˬ pon hpaˇ liˇ teh laˬ ve, chi shiˍ ma liˇ vawˬ teh laˬ ve, piˇ miˉ hpu laˬ teˇ nyi k'ai ve, ngeh miˉ vawˬ ce lo k'ai ve, piˇ htaˇ piˇ ma awˬ leh laꞈ sheh vawˬ g'awˬ leh ca haw ce, htaˇ ha peꞈ ma awˬ leh laꞈ miˉ ha leh ca haw ce, shehˍ nyi nyiˇ teˇ pa ma awˬ, piˇ miˉ hpu lo k'ai ve, ha leh hpu bawˆ keꞈ awˬ ce, ngeh miˉ vawˬ ce lo k'ai ve, ha leh shiˍ bawˆ choˬ lo kiˬ lo k'ai ve, miˬ kawˇ hkiˬ laˬ ce a yaˇ sheh ve sheh tiˉ vawˬ g'a liˇ miˬ lo k'ai ve, miˬ kawˇ hkiˬ laˬ ce a hkeh shehˉ le nehˬ ce choˬ lo miˬ lo k'ai ve, piˇ htaˇ piˇ ma kuˇ kiˬ keh vawˬ ha peˬ ma awˬ ceˬ, naˍ saˉ leh kaꞈ kehˉ te leh ha. Peˬ ma awˬ ceˬ, nehˬ paˉ shu iˉ kuˬ shu kuˬ vawˬ te leh ha. Peˬ ma awˬ ceˬ, nehˬ ma vawˬ shu iˉ kuˬ shu kuˬ te leh ha. Peˬ ma awˬ ceˬ, uˉ puˍ pa liˇ vawˬ te ce ve, shiˍ shiˍ ma liˇ chu luˬ te leh taˇ ce ve, kawˇ nyi a suhˉ htaꞈ iˉ loˬ, chi nyi a nuˉ vawˬ la g'a loˬ. Viꞈ shehˍ nyi nyi Ceh geh g'a liˇ miˬ loˬ k'ai ve, ceh nuˇ g'a liꞈ kaꞈ loˬ k'ai ve, ca chaw pehˍ miˉ g'a hehˉ ca chaw vawˬ pu ve a leh, dawˇ chaw pehˍ cehˉ g'a hehˉ dawˇ chaw niˉ vawˬ pu ve a leh, ve cawˬ ngehˬ kaꞈ ca chaw vawˬ ca peˬ ma awˬ leh, g'a paw dzaw niˉ kaꞈ g'a paw vawˬ ca ciˇ miˬ leh ca haw ce. Paˇ ma vawˬ neh kaꞈ loˬ, dawˇ shawˉ dawˇ peˬ ma awˬ leh, g'a maˇ vawˬ meh nawˬ dzaw, g'a maˇ dzaw ciˇ vawˬ miˬ leh ca haw ce. Uˉ puˍ pa peˬ shiˍ ciˇ, shiˍ liˇ vawˬ kaꞈ yaw ce. Ca chaw pehˍ miˉ g'a hehˉ dawˇ chaw pehˍ cehˉ vawˬ yeˬ a hehˉ, ceh geh chu luˉ caˉ ceh nuˇ vawˬ g'a liꞈ dawˇ loˬ k'ai ve, ca te uˉ nawˉ bawˬ shiˍ dawˇ teˇ vawˬ k'awꞈ nawˬ e loˬ k'ai ve, mehˆ nyi chu luˉ sha oˬ ce, viꞈ mehˆ chu loˬ daꞈ oˬ ce. Hk'a viˉ yaˇ cawˬ nyi teˇ shawˍ oˬ ce, hk'a viˉ yaˇ taˇ oˇ k'awꞈ teˇ vawˬ kaꞈ loˬ k'ai ve, ca te uˉ nawˉ bawˬ ve, dawˇ teˇ vawˬ k'awꞈ nawˬ e loˬ k'ai ve, ve cawˬ ve miˉ hpu teˇ nyi, ve cawˬ ve kaꞈ chu loˬ jehˬ haw ce. Ngeh cawˬ ngeh miˉ hpu teˇ nyi, ngeh cawˬ ngeh miˉ vawˬ cawˬ leh jehˬ shiˍ ve awˬ leh, ve cawˬ hkawˇ g'uˇ suhˍ hkawˇ g'uˇ hk'a kiˇ a liꞈ, ngeh cawˬ hkawˇ miˉ vawˬ hkeh shiˍ ve, hkawˇ miˉ vawˬ hk'a yaˇ liꞈ, nawˬ mvuhˇ ca te vawˬ ca yehˇ cu loˬ paw haw laˇ. Nawˬ miˬ shawˍ teˇ dawˬ yehˇ vawˬ cu loˬ paw a laˇ oˬ leh, miˬ geh cu luˉ yiˬ awˬ ce, kaꞈ jehˬ liˇ vawˬ cu loˬ yiˬ awˬ ce oˬ mehˍ. Viꞈ shehˍ nyi nyi te paˍ ma oˬ, hkeh shehˉ vawˬ viꞈ nyi te paˍ ma oˬ. Ngaˬ liꞈ hpaˍ cawˬ shiˍ hpaˍ biˬ vawˬ ngaˬ lawˇ taˇ ce ve, ngaˬ liꞈ maˇ cawˬ pu maˇ shiˍ vawˬ ngaˬ lawˇ taˇ ce ve, pa tawˇ g'awˬ leh vawˬ biˬ laˬ ve oˬ, ma tawˇ vawˬ g'awˬ leh piˇ ve a leh, pa tiꞈ hkawˇ g'uˇ vawˬ ve cawˬ hk'a paw a loˬ hkawˇ g'uˇ vawˬ faꞈ leh piˇ laˬ ve oˬ mehˍ. Tiꞈ tawˇ vawˬ faꞈ ve a leh, hkawˇ miˉ ngeh cawˇ vawˬ hk'a paw a loˬ, nyi mvuhˇ vawˬ faꞈ leh piˇ laˬ ve oˬ mehˍ. Ve cawˬ hkawˇ g'uˇ ve oˬ, ngeh cawˬ hkawˇ miˉ vawˬ ve teˇ pa oˬ, pa tiꞈ nyi mvuhˇ chi loˬ k'ai ve, tiꞈ tawˇ cawˬ leh na oˬ mehˍ. Faꞈ tiꞈ nyi mvuhˇ vawˬ chi loˬ k'ai ve, ngeh tawˇ ceh mvuhˇ vawˬ na oˬ mehˍ. Laˇ hu miˬ kaꞈ yaˇ nehˬ hu miˬ nuˇ yaˇ teˇ pa oˬ leh, hk'a mvuhˇ shu teˇ pa tiꞈ hk'a mvuhˇ vawˬ hkeh teˇ pa liꞈ, hkawˇ nyi a suhˉ vawˬ htaꞈ yiˍ loˬ, chi nyi a nuˇ vawˬ laˇ g'a loˬ. Ve cawˬ a puˉ teꞈ biˇ yaˇ oˬ mehˍ. Ngeh cawˬ a maˍ liˇ vawˬ teˇ teꞈ yaˇ oˬ mehˍ. Pa liꞈ teꞈ dawˇ yaˇ oˬ mehˍ. Maˍ liˇ vawˬ teˇ lawˇ yaˇ oˬ mehˍ. Ve cawˬ hkawˇ g'uˇ ve oˬ, ngeh cawˬ hkawˇ miˉ vawˬ ve teˇ pa oˬ. Chi teˇ cawˇ chi hk'e taˍ k'a leh, taˍ awˬ nawˉ a htoꞈ kaꞈ cawˇ yaw le.